دوستی بناون توں پہلے نا دو چار چیزاں ویکھیاں کرو، موڑے جھیڑے نہیں بندے۔ دسو میں اسے نوں، جیہڑی ظرف دی گل ہوندی پئی اے کہ رکھ کے وفا دے وٹے، انا دی ترکڑی چ، دل دی شاہی دے شاہ نوں تول ڈٹھائی۔ جدوں وی کوئی سجن بناؤ، جیہڑیاں چیزاں میں دسیندا کھڑا اے، تساں پرکھنیاں ضرور اے۔ ارشاد بھائی۔ نہیں۔ رکھ کے وفا دے وٹے، نہیں، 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 میں دسیندا ایہہ پیاں۔ بھئی جدوں ای کوئی سجن بناؤ نا، اس چ ایہہ چیزاں ویکھیا اے پہلے۔ کیہڑیاں چیزاں؟ کہ رکھ کے وفا دے وٹے، انا دی ترکڑی چ، دل دی شاہی دے شاہ نوں تول ڈٹھائی۔ واہ واہ۔ انس، غیرت، وفا دی عظمت، سچا سانگا اندروں باہروں پھرول ڈٹھائی۔ انس، غیرت، وفا دی عظمت، سچا سانگا اندروں باہروں پھرول ڈٹھائی۔ مٹھاس لہجے دی پرکھن پاروں کوئی ہک جملہ وی بول ڈٹھائی۔ مٹھاس لہجے دی پرکھن پاروں کوئی ہک جملہ وی بول ڈٹھائی۔ ماکھی ورگا یا کوڑا زہر اے، اکھ دے پانی چ گھول ڈٹھائی۔ او ماکھی ورگا یا کوڑا زہر اے، اکھ دے پانی چ گھول ڈٹھائی۔ آہندا جی ایہہ تاں ساریاں گلاں اوہندے وچ ہن۔ آہندا جی ہر گل تے ہاں ہاں کریندا پیا ایں، وت کملیا ویلا ونجیندا پیا ایں۔ جے ہر گل تے ہاں ہاں، کملا نہیں، تہانوں شاعری وی سناونی اے نا۔ جے ہر گل تے ہاں ہاں کریندا پیا ایں، وت کملیا ویلا ونجیندا پیا ایں۔ بے وفائی دا زور اے، ہے تھوڑی وفا، بندے مخلص نہیں جگ تے لبھدے سدا۔ جنہاں گلاں دا پیکر او بشر اے، قسم چا کے آہنا عظیم تر اے، عظیم تر اے۔ جے رٹھا ودائی تاں ونج کے مناون دی کر، بندہ چوڑ اے بیلی وڑا وڑا۔ مہر قاسم کلوآنہ صاحب، اپنے اپنے موقف تے میں جاندا، توں وی اڑ جاونا اے، میں وی اڑ جاونا اے۔ کیا کہ جی، بسم اللہ۔ اپنے اپنے موقف، تیرا موقف ای ٹھیک اے۔ اپنے اپنے موقف تے میں جاندا، میں وی اڑ جاونا اے، توں وی اڑ جاونا اے۔ مڑ انا دی خطرناک سولی اتے میں وی چڑھ جاونا اے، توں وی چڑھ جاونا اے۔ توں وی رکھ حوصلہ میرا مغرور چن، میرے جذبات نوں وی ابھارا نہ دے۔ جے عداوت دا آتش فشاں پھٹ گیا، میں وی سڑ جاونا اے، توں وی سڑ جاونا۔ میں گتوں پانی گھتیں۔ پانی ہیڈ تے پوندا۔ نبھے وقتاں دا بیلی۔ نبھے وقتاں دا بیلی ذرا غور کر، نبھے وقتاں دا بیلی ذرا غور کر، میں رسیمیں دی اگ اچ تلیندا وناں۔ کیا بات، کیا بات۔ نبھے وقتاں دا بیلی ذرا غور کر، میں رسیمیں دی اگ اچ تلیندا وناں۔ ذہن مخلص اے میرا تیری ذات لئی، سوچ ستھری تے ڈونگھی سوچیندا وناں۔ ذہن مخلص اے میرا تیری ذات لئی، سوچ ستھری تے ڈونگھی سوچیندا وناں۔ پلے پگڑی دے بنھ کے بھرم تے حیا، تیری جھوٹی انا نوں کجیندا وناں۔ واہ سائیں واہ۔ پلے پگڑی دے بنھ کے بھرم تے حیا، تیری جھوٹی انا نوں کجیندا وناں۔ راج دکھاں دا ہوسی میرے گھر دے وچ، تیرے در تے تاں خوشیاں نچیندا وناں۔ راج دکھاں دا ہوسی میرے گھر دے وچ، تیرے در تے تاں خوشیاں نچیندا وناں۔ مجبور قاسم نوں کر کے میرے دوستا، شرابی ہوون دے توں تاں الامے نہ دے۔ اوئے تاں تینوں وی پا کے میخانے دے وچ رلے وسن دے چیتے بھلیندا وناں۔ ایس گل توں، وسن دے چیتے بھلیندا ودا ایں، تاں میں وی تاں آہدا پیاں کہ جداں ٹرنا ایں ٹور شرابیاں ورگی، تیرے ہوندن وال اٹھائے۔ بھائی جی، گل آ گئی توصیف جمال والے پاسے، رسائی والے پاسے۔ بھائی جان مہر قاسم کلوآنہ، جداں ٹرنا ایں ٹور شرابیاں ورگی، تیرے ہوندن وال اٹھا اچ۔ ہر قدم تے انج پئے لڑکاں مارن، جیویں جھوٹن جھاڑ ہوا اچ۔ تے ہک لٹ معصوم جبین تے تڑپے، جیویں نانگ آ ویندا اے بھاہ اچ۔ او کدی سوچیا ای کتنے دل ولٹیندن تیری عاقب زلف سیاہ اچ۔ بہرحال، تاں اتھوں تاں میرا ڈھیر سوہنا اے۔ چلو، اج لگ جاندا۔ لگ جاندا پتہ، مڑ فیصلہ کرا لے۔